CNE haruka fila dokumentu husi koligasaun Aliansa Mudansa no Progresu, tanba iha plenária CNE deside hodi hadi'a estatutu. Prezidente CNE Alcino Baris hateten, AMP kompostu husi partidu tolu mak hanesan, CNRT, PLP no KHUNTO, maibé iha estatutu mensiona mós partidu balun ne'ebé la konkorre iha koligasaun ne'e rasik. Tanba ne'e CNE sujere katak, bainhira iha partidu balun ne'ebé fó apoiu ba koligasaun, labele mensiona iha estatutu, maibé halo de'it akordu interna. Comissão Nacional das Eleições, horisehik, simu proposta pakotementu husi koligasaun AMP, kompostu husi partidu tolu, partidu CNRT, PLP no KHUNTO nian mai iha ne'e, ami konsege haree i husi plenária, prezensa hotu komisáriu sira-nian, haree katak sira-nia símbolu ka imajen ne'ebé uza iha sira-nia atributu partidu Aliansa Mudansa Progresu ne'e la kontraria ho lei ne'ebé mak em vigor. Ne'e maka, portantu, ami horisehik, maske seidauk aprova, tanba iha buat balu husi partidu tolu ninian, ami haruka fila fali, para atu altera buat ruma ne'ebé ami halo desizaun, fó fila fali ba sira. Sira aprezenta sira-nia estatutu ne'e, estatutu akordu partidu tolu ne'e, tama mós partidu sira ne'ebé la konkorre. Komu sira temi mós partidu sira la konkorre ne'ebá, ami haruka ida-ne'e afasta tiha, karik sira iha konkordánsia ruma bele rai de'it ba iha sira-nia eskritóriu. Koordenadór Komisaun Jurídiku AMP Arão Noé rekoñese katak, CNE haruka fila tanba estatutu koligasaun sita mós partidu balun ne'ebé fó apoiu ba AMP. AMP mós hakarak atu husu klarifikasaun husi CNE, maibé tanba kestaun tempu no kumpre desizaun. AMP ninia lista ami bá rejista hori bainrua kona-ba koligasaun, lista seidauk. Koligasaun AMP nian, Aliansa ba Mudansa no Progresu. Ida-ne'e maka bá rejista, i horisehik loraik, CNE haruka fali karta ida mai, fó hatene em relasaun ba adita akordu adisionál, ke adita iha númeru 2, kona-ba partidu sia, ne'ebé deklara atu apoia ba CNRT hanesan akordu adisionál, deskulpa, apoia ba AMP hanesan akordu adisionál. Husi CNE hanoin katak ida-ne'e labele. AMP aprezenta dokumentu ba CNE iha Tersa loron 27 fulan Fevereiru tinan ne'e, no tuir planu prezidente husi partidu tolu sei asina hodi aprezenta hikas ba CNE. Celestina Teles, Jovial da Costa, GMN.